Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Дышетон удыс сярысь вераськизы Удмурт Кенешын. Огазеяськон элькунысь вань техникумъёсын но колледжъёсын дышетскисьёсты удмуртлыкен тодматыны ӵектэ. Шор ӧнер сётӥсь ужъюртъёс пумен дышетонъя выль федерал стандартъёсы выжо. Та воштӥськонъёс улсын ик ӵектэмын «Регионоведение» но «Разговорный курс удмуртского языка» нимо курсъёс радъяны. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн пичи кенешез элькунысь дышетонъя но наукая, культурая но тазалыкез утёнъя министерствоослы ӵектонэн потӥз. Шор ӧнер сётӥсь учреждениослэсь кун заказзэс паськытатоно. Дышетскон планлэн вариативной люкетаз удмуртлыклы сӥзем курсъёс пыртоно. Малпан кагаз вылын ӟеч, но уж вылын аспӧртэмлыкъёстэк уг луы. Техникумъёсы, колледжъёсы лыкто гуртысь пиналъёс. Со контингент отын. Со мед луоз Ижкарысь, а техникумъёсты учкиськомы гуртысь. Вот та ласянь кыӵе ке но луонлыкъёсты кутозы-а, шуом, кивалтӥсьёсмы гуртысь пиналъёслэсь психологизэ лыдэ басьтыса. Сыӵе асьсэ ачиз ено быгатӥсь возьыны дышетскисез поттыны. Ӵектосэз дышетонъя но наукая, культурая но тазалыкез утёнъя министерствоос умоен лыдъязы ке, ӧнерчиосты дасян борды рос-прос басьтӥськыны кулэ луоз. Удмурт калыкен, сям-йылолъёсыныз, историен но улон-вылонэныз тодматон понна дышетӥсьёслы но ватсаса тодон-валан люканы кулэ луоз. Одӥгез гинэ ужпум: кулэ радъяны дышетӥсьёслы нимысьтыз курсы повышения квалификации. Мед тодматскозы соос выль методикаосын, шуом, кыӵе амалъёсын дышетоно удмурт кылэз ӟуч луись, удмурт луисьтэм пиналъёс понна. Куд-ог шоръёзо дышетсконниосын таӵе ужан амал ассэ умой возьматэ. Со Можгаысь но Воткаысь педагогикая колледжъёс. Можга узыр быгатӥсен но адӟем карымон выпускникъёсыныз. Тодон-валан сётон, кырӟан яке физкультура удысын вань ӧнерчиоссы син азьын. Вотка нош тодмо крезьчиосын, «Сайкан» ансамблен. Сергей Трофимовлэн сюлмаськемезъя отын удмуртлык пушъе. Александр Бекузин, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Владимир Короленколы сӥзем синпелет котырын пӧртэм вераськонъёс вӧлмыны кутскизы. Толон сое калык ыштӥз. Элькунысь культурая, печатья но ивор вӧлмытон ёзэтъя министерство валэктӥз: али синпелет йӧскалык музее нуэмын. Таӵе воштӥськонъёс герӟаськемын шоркарысь Пастухов урамын сюресэз лэсьтонэн. Кытчы Владимир Короленколэн синпелетэз бӧрысь интыямын луоз, тодмо ӧвӧл. Та пумысен пӧртэм мылкыдъёс кылдэмын уго. Короленколэн нимыз зол герӟаськемын удмурт калыклэн историеныз. Ми юам малпанзэс тросэзлы тодмо луись удмуртъёслэсь. Со ӟуч театр азьын ик мед сылоз. Отын интыез шедьтыны луонлык вань шуса малпасько. И но кыӵе но Мултанэ но сое ӧвӧл поттоно, но кыӵе но сое, кыӵе ке но библиотека азе отчы, вуж аэропортэ, мон отын улӥсько бере, мон тодӥсько со библиотекаез, кытчы отчы сое, малы калыклэсь сое ватод. Малы воштод сое, если театр кошкоз мукет азе, Короленко сьӧразы мар-а ветлоз. Короленколэн интыез вань. Калык сое тодэ отын шуса. И мынам малпамея, солэсь интызэ вошъяно ӧвӧл. Со центр но луэ асьмелэн, удмурт театр но отын кыдёкын ӧвӧл ведь, завод но кыдёкын ӧвӧл. Соин ик мон малпасько, самой сыӵе тупась интыез именно Короленколэн ӟуч театр дорын. Улосэз азинтонъя Россиысь министерство тужгес чылкыт поселенилэсь нимзэ басьтон понна ялэм ӵошатсконлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Конкурсэ кунысь 85 муниципал кылдытэтъёс пыриськизы. Росси кивалтэтлэсь куинетӥ степенё дипломъёссэ но коньдон кузьымъёс Удмуртиысь кык поселениос, Ува посёлок но Светлое черкогурт, басьтӥзы. Жилищно-коммунальной удысэз азинтонъя уж ортчытэмез понна озьы ик Глазов пусъемын, Сарапул архитектуразэ утеменыз висъяськиз. Огазе 50, 55, 60, 65, 70 но 75 ар ӵоже улэм кузпалъёс кунлэсь коньдонэн юрттэт басьтыны быгато. Нош курон ыстыны луоно интернет пыр. Гожтоно кун но муниципал юрттӥськетъёс сётонъя огъя порталысь баме. Тодады вайытом, та куронъёсты быдэстыны кулэ мерлыко юрттэт сётонъя министерство. Куронэн ӵош одно ик ужкагазъёсты ыстоно: паспорт но кузпалъяськем сярысь свидетельство. Пусъёно на, коньдонэн юрттэт одӥг пол сётӥське. Калининград улосын Ижкарын кадь ик Эшъяськон юрт ӝутэмын луоз. Удмуртия соглаш луиз солэсь проектсэ Калининградлы кузьманы. Кин быгатоз сётыны Эшъяськон юртсылэсь проект ужкагазъёссэ? Таӵе куронэн Калининград улос вазиськиз Росси регионъёсы. Кузьым лэсьтыны соглаш луиз Удмуртия. Озьы бере, Калининград улос бадӟым коньдон шыръяны быгатоз. Али отын Эшъяськон юртлы инты утчало ни. Паралимпи чемпионъёслэн нимъёссы но вормонъёссы. Таӵе бичет поттэмын элькунысь ляб адӟисьёслэн библиотекаязы. Выль бичетэн туннэ тодматскон ортчиз. Ужрадэ вуылӥз Валентина Русаева. Книга чакламын синтэмъёслы но ляб адӟисьёслы. Отчы вань Паралимпи шудонъёсы пыриськем улосчиосмылэн нимъёссы но вормонъёссы пыртэмын. Паралимпи шудонъёс кунамы 1960-тӥ арысен радъяськыны кутскизы. Тол но гужем шудонъёсын 25 амалъёсъя спортсменъёс кужымзэс мертало. Тросэз туннэ соос асьме пӧлын уло, ӧжытэз тодо соослэн нимъёссы но вормонъёссы сярысь. Тае лыдэ басьтыса ик элькунысь синтэмъёслэн библиотеказы бичет кылдытон борды кутскизы. Татын вераське туж трос спортсменъёс сярысь, соослэн, кызьы шуод, виды спорта амалъёссы. Туж трос спортсменъёсмы милям вань, кин ляб адӟись но копак уг адӟо. Соос лёгкой атлетикаын, собере лыжный спорт, биатлон, стрельба но вань сыӵе ужрадъёсын. Выль бичетэн тодматсконэ Якшур-Бӧдьяысь но Ижкарысь 53 номеро школаосын дышетскисьёс но вуылӥзы. Чапак та дышетсконъёсын шаерысьтымы ляб адӟисьёс яке чылкак синтэмъёс но тодон-валан люкало. Будӥсь егитъёс понна книга ӟеч юрттэт. Уго сое ньыль пӧртэм амалъёсъя лыдӟыны луоно. Кин уже бадӟым интые басьтӥз мировой спортын. Вот соослы нуыны кулэ, кин али только-только кутске спортэн пырыны. Вот мед тодозы, кыӵе история вал. Люкаськемъёс азьын мылкыдъёссэ кисьтӥз суй-пыдзыя сӧсырлон спортсменъёслэн элькун федерацизылэн вице-президентэз Виктор Кузнецов. Астэ жаляно ӧвӧл, яратоно но гажано спортэз. Соку вормонъёс но капчиенгес сётӥськозы, шуэ спортсмен. Валентина Русаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс. Соосын ми тӥледыз тодматом табере ӝытазе, котьку сямен, 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ, пумиськытозь.